Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu a tautolu ke kamata ke he tau foou nei. Kua taute ai a Niue ke fakamaopoopo e tau fakatokaaga ke lata mo e tau manu elefane ka ta mai ai ke he motu. Mafola e tau magahala fiafia kua mole atu, talahau e Faahi Gahua Leoleo. Fakahigoa ai a lautolu ne kua kautū ai ke he tau ata kifaga, mo e Taonaga Kifaga Niue, ne kua fakahoko ai ke he mataulu he mahina nei. Fakafeleveia he motu e tau foou mo e tau fakaholoaga fiafia takai. Ko e Aho Faiumu kua mole atu ne hohoko mai falu a tau lilifu mai he motu ko Niu Silani ke kitekite atu ai ke he taha matagahua, ke talaga e taha pā mo e matakavi ke toka atu e tau manu elefane ka ta mai ai ke he motu. Ko e fakatokaaga nei ne kua fai magaaho he fakatutala ki ai, ha kua foaki ai he Fakatufono ha Sri Lanka ua e punua elefane ke he Auckland Zoo, mo e kua ha i ai e tau fakatokaaga foki mo e Fakatufono Niue ke ta mai ke toka fakakū mai ke he motu. Aho Faiumu kua mole, ne hoko mai ai a Don McKinnon, ko ia ko e taha ekepule fakamua ha New Zealand, ikipule foki, ka kua gahua a ia he magaaho nei ke he faahi City Council a New Zealand. Hoko mai a ia mo e falu he tau ofisa he Auckland Zoo, ti pihia ni mo e fai hukui mai foki he tau tagata gahua i Sri Lanka. Mo e ke kitia e tutūaga, e tokaaga, ti fiafia lahi a lautolu. Ha kua mafiti pihia e gahua, onoono ki ai, liga fā e faahi tapu ne toe ti katoatoa. Ka e lahi e fiafia ha lautolu kua mafola atu ai e fakaholoaga ia kua fakaholo. Ko e magaaho nei onoono ki ai ke liga hoko mai, maybe matahiku Fepuali, uta ni ke mafiti he gahua, mo e mataulu ia Mati, e tau ta mai fakamua taha e punua elefane. To ta mai mo e taha ke ua aki, kaeke kua mafola e tauteaga he potu fakamua. Fai tupe ne moua he Fakatufono mai he Auckland Zoo, ke lata ia mo e tau fakaholoaga ke he fekau nei, ti pihia ni mo e lisi ke he fonua, ha ko e fonua he Fakatufono. Ha ko e tau valavala ia, ha ia ni ke he tuaga he magaaho nei, ke he project manager ne fakatokatoka e tau fakaholoaga e tau tupe. Ko e falu talahauaga hagaao ia ke he tau manu elefane nei mai Sri Lanka, ne kua pehē mai a lautolu, ko e tote hifo e tau lalahi he tau elefane nei ke fakatatai atu ke he falu foki, mo e maeke ai ke ta mai he vakalele. Fiafia foki ha kua talia e lautolu e tauteaga ke fai fata ka talaga ai fakapiki ke he pā, ke maeke he tau tagata he motu ke o atu ke kitekite e manu, he tau magaaho kua manako ki ai. Maeke foki he tau fānau aoga ke o atu ke kitia. Ti fiafia lahi, ha kua pihia e talahauaga ha Don McKinnon, mau e fakaholoaga ia, ke tā e tama fata ia fakapiki, ke lata mo e tau faoa ke o atu ke kitekite. Talahau he lilifu Ikipule, amanaki to fai gahua ikiiki foki ke lata mo e tau tagata he motu, ke maeke ke moua e falu tau tupe, tuga e ke moua e tau laukou mo fagai aki e tau elefane. Kua kamata talaga tuai e tau pā ti pihia foki e falu tau fale i loto he pā ke nonofo ai e tau tagata gahua, ne kua amanaki ke ta mai pauaki ke leveki atu ke he tau elefane nei. Amanaki foki he Aho Faiumu a pogipogi ke hohoko mai foki taha faoa, ka ko lautolu nei ko e tau tagata gahua a lautolu. Ma lautolu ke kitia e hagahaga mitaki, ko e tū he mena fe e vakalele, ke hū mai e tama elefane ki fafo ti ta atu. Mena e tau tolu e tau alpaca ne tū he matapotu ki uta. Ti liga pihia foki e onoonoaga ki ai, kaeke tū mai e tau tagata gahua ke kitia e tuaga mo e fanoaga. Fuafua to leveki atu ai a Niue ke he tau manu elefane nei ke he tolu e mahina. Ko e matakavi ne kua fifili ai foki ke toka e tau manu elefane ki ai, ko e taha vala fonua i Kaho i Avatele. Kua moua atu ai e tau hokotaki mai he Faahi Gahua Leoleo, kua mafola e tau magahala fiafia kua mole atu, mo e tō hifo e tau numela lekua ke he tau puhala tū, mo e tau lekua ke he tau tagata, ne kua fa mahani ke ha i ai ke he tau fale fakafiafia. Ne kamata e magahala fiafia mai he aho 1 ia Tesema ke hoko atu ke he aho 10 Ianuali. Talahau he Takitaki Leoleo ko Tony Edwards, ko e taha fakakiteaga nei he tau fakaakoaga mo e tau fakaholoaga he faahi gahua ne kua fakagahua ai ke he tau kua mole. Ko e kitia e kehe mai he 2014 ke 2015, fakatatai atu ke he tau tau ne kua mole. Ti lahi e tō hifo e tau lekua ne kua tutupu ai ke he ha tautolu a motu. Ti lahi foki e fiafia kua maeke ke muitua e tau tagata, ke lali ke muitua ke he tau fakaholoaga ke he faahi gahua kua maeke e faahi gahua ke fakatokatoka ki ai. Ti pihia e onoonoaga ha mautolu e faahi gahua, kua lahi ni e tau kua mole ha mautolu ke lali ke gahua fakalahi mo e tau maaga takitokotaha, ke maeke ke hataki atu foki e tau tagata. Ha i ai e tau puipuiaga ke lata mo e ha tautolu a motu nei. Ha mena ai taute e mautolu e tau fakafiafiaaga. Ko e tau tagata ni ke manamanatu a lautolu ki ai, ko e heigoa a lautolu ka taute ai, kaeke mo e ka ha ke fiafia a lautolu, fiafia foki a mautolu he faahi gahua, ke matutaki e ha mautolu a tau fakaholoaga ke lata ai mo e tau fakafiafiaaga. Ko e hagaaoaga he faahi gahua, ke fakatumau e tau gahua mo e tau tagata, ti pihia ke he tau maaga, tuga fa mahani ki ai, manako ke fakamalolō, mo e malikiti ki mua e tau loto matala he tau leoleo, ke leveki mo e puipui e tau tagata he motu. Kua mailoga fakalahi foki falu a tau gahua ne kua fa mahani ki ai, ka ne kua manako ke fakatumau, mo e fakamalolō atu foki. Ia kua tatatata mai e tau magaaho ke liu e tau tukuhau he tau peleoafi ke totogi, pihia ni e tau tagata ne ai la moua e 5 e tau tau ke lata mo e tau tohi fakaholo. Kua amanaki tuai a mautolu ai ke fakatokatoka e tau gahua ia ha mautolu. Ti kitekite atu mo ia ke he tau kua mole, loka uka a mautolu ke he tau kua mole ke he omaoma e tau tagata mo e lali a lautolu ke totogi. Ti amanaki foki a mautolu ke lagomatai mai pihia foki ke he tau nei. Hoko mai ke he magahala ai, kua tata tuai a tautolu. Fai tau mau peleoafi agaia a mautolu nei, nākai la hoko mai e tau tagata ke totogi ha lautolu e tau peleoafi. Ti falu tau magaaho fa nonofo e tau tagata ke o e tau leoleo, po ke o e tau ofisa ke taofi a lautolu, ke hokotaki a lautolu, to mai laia a lautolu ke totogi ha lautolu e tau peleoafi. Ko e fakakiteaga pauaki ke he falu tagata ke hoko mai a lautolu ke totogi ha lautolu e tau peleoafi. Ka e tuga ni ia, mau agaia a mautolu e tau fakaholoaga, ai hiki e tau fakaholoaga ha mautolu. Ko e lahi ni e manako ha lautolu he talahau mai ke fakaaue atu ke he tau tagata, ha kua muitua ke he tau hatakiaga, mo e amanaki ke fakamalolō e tau matafakatufono ke fakagahua ki ai. Ko e magaaho nei foki ne kua hafagi ai ke he tau tagata he motu ke fakakite manatu, ke lata mo e taha matafakatufono fakalatalata ne fakahigoa ko e fakahuiaga he fakatufono fakalatalata ke he tau puhala tū. Ne tuku atu ai e matafakatufono ia ke he fakatutalaaga he Fono Ekepule ke he matahiku he tau kua mole, mo e hafagi he komiti he magaaho nei ke he tau tagata he motu, ke fai talahauaga foki. Ko e falu onoonoaga ke lata mo e fakahuiaga he tau fakatufono fakalatalata nei, mo e puhala tū, to maeke ai he faahi gahua leoleo, ke tuku atu e tau hatakiaga, po ke tau fakahala ke he tau tagata, kua holia e tau matafakatufono, ke he magaaho tonu ia ni, ka e nākai fakatali ke o atu ke he tau fakafiliaga. To pā mo e fakaoti e tau manatu fakakite oti, ke he Aho Tuloto, he faahi tapu nei. Kua fakamailoga e tau malolō he falu tagata talaga ata kifaga ke he mataulu he mahina nei, ke he taonaga fakamua he kifaga Niue ne fakahoko ai ke he motu, hafagi mai he mahina ha Novema he tau kua mole. Ne fakatokatoka he taha matakau fakatū foou, ne kua takitaki e Frank Sioneholo mo Moira Enetama, ke fakaohooho e tau tagata Niue, ke fakaaoga e tau loto matala talaga kifaga, mo puhala ke fakapuloa e tau tala he motu. Ko e tufatufaaga he tau palepale ne fakahoko ai ke he Talos Restaurant ke he aho 7 ia Ianuali, ko lautolu ne kua kautū ai, ke lata mo e ata kifaga lologo fakavagahau Niue, ne moua ai e Keen Kaukasi. Moua ai he fakaholoaga he BCN Production, ko e Survival of Taoga Niue, e veveheaga he tau documentaries. Moua ai he taha tama fuata ko Atron Tatui, ne kua fakamatapatu ai haana ata kifaga ke fiafia he tau fuata, ke he tau fakaholoaga o atu ke he faofao tino mo e lagaki lapatoa mamafa, ko e veveheaga ia ke lata mo e drama. Ko e kifaga 1 miniti ne moua ai he fakaholoaga Aulo Niue. Ko e tau ata fekī mai he TKR Productions, ko e ata Spider-Man Tully Comes to Town. Ko e tau ata animation ne moua ai e Jinam Hopotoa, ke lata mo e haana kifaga ko e Fao. Ko e tau palepale lalahi ke lata mo e Best Director mo e Best Editor, fina atu ai ki a Shane Tohovaka. Kua manako ai ke fakalaulahi atu foki, mo e fakatumau ke fakaohooho e tau puhala talaga ata kifaga, mo e tau kifaga moui ke lata mo e tau fakaholoaga he motu. Ko e tau feua takai he motu, taha he tau fakaholoaga tau foou ne kua mahuiga ni ki a Niue, kua fakamanaia e tau peleoafi mo e o viko takai he motu, fakatagi pū mo e tau fakafiafia kehekehe. Kamata mo e tau paholo loa ti fakaoti aki e takai, nākai kehe lahi e tau nei, ka fakatatai atu ke he falu tau foki, ka kua kitia agaia ni e tau patu motokā mo e tau pasikala afi kua fakatoka mai pauaki ke o viko he motu. Pete ni kua nākai hokotia falu ke moua he tau Warrant of Fitness, ko e tau ni ke holo he puhala tū. Ko e tau hatakiaga ni he faahi gahua leoleo ke he tau tagata he magaaho ia, ke mailoga e tau puipuiaga he o atu he puhala tū. Ua e takai ne kua fakatoka tuai he Aho Falaile ko Avatele mo e takai ha Makefu, ne kua maeke foki falu tau tagata ke kau fakalataha, to tuku fenoga ke he Aho Faiumu. Laulahi foki e tau takai ke he Faiumu aho 11 i Ianuali, kua fakatoka ke he afiafi. Kua pihia ke he puhala tū he tau motokā, tau tagata kua hagani tau loli mo e lologo he o atu he hala. Ko e tau nei, ko e takai ha Hakupu mua atu e loa, mo e loga e tau pasikala afi, mo e hohā foki. Ko e tau fakaholoaga nei ke fakafeleveia e tau foou, mo e amanaki ke monuina, ka e fakaaue kua nākai fai lekua, kua tokogahoa he tau peleoafi foki ne mamate he o atu he puhala tū, ka e laulahi kua tū e motu he takai. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke feleveia foki ke he afiafi Aho Tuloto, ke nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.